Utzilaj ik'unem che wa jun ilib'al k'exwach. Wa jun ij kaqaya chi reta'maxik ri jujun taq tzu'nib'al. Kaq, kaq, rojo. Eq, eq, negro. An, an, amarillo. Saq, saq, blanco. Rax, rax, verde. Xar, xar, azul. Ru's, ru's, rosado. Aqo'j, aqo'j, café. Ch'ulch'oj, ch'ulch'oj, gris. Kaqkoj, kaqkoj, corinto. Aranxex, aranxex, anaranjado. Qilape jujun taq tzij. Rax ri utzu'nib'al ri uxaq che'. Rax ri utzu'nib'al ri uxaq che'. La hoja de árbol es de color verde. Kaq ri utzu'nib'al ri kotz'i'j. Kaq ri utzu'nib'al ri kotz'i'j. La flor es de color rojo. Xar ri utzu'nib'al ri tz'ikin. Xar ri utzu'nib'al ri tz'ikin. El pájaro es de color azul. Ru's ri utzu'nib'al ri kotz'i'j. Ru's ri utzu'nib'al ri kotz'i'j. La flor es de color rosado. Jela' k'u ri' xqeta'maj jujun taq tzu'nib'al. Qamaja' yey qach'a'tb'ej ri qach'a'tem Mayab' Achi.